बाबू, रोबान तेमन जंगल है, काल हाजिरा लॉस होबे। रोबान खतम हुई जाबे। काहे मियाँ, हमार रोबाला कामा दिबेन ना नी दिबेन? दिमो, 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 काहे नी दिमो? हर बार कामा दिछी, इबारो कामा दिमो। दिबेन ना बे साहब कामाई। आर दिमो। ठीका ना हाजरी? ठीका, ठीका बे जानेन फेर, जेमन मन जिसे मन। ता हाजरी? आर हाजरी 500 टाका। हाँ, 500 टाका। ठीक छे, ताहले काल बिहाने आसेन। होबे। ए, लोक फेर के जन? तीन जन। के के? काना, बेरा, मी। ओ, काना फेर कामो पाबे ना? काना देखे सुने कामाचे। ओ, तो काल बिहाने आसेन फेर। होबे। आर खुरला देखिएन ना फेर। तोर रोबा कामाय कामाय मोर चुल्लाय पाके गेल। हे, तोमार चुल्ला तो कालो होइछे। ए, भागो, भागो, भागो। एइ जा। काना, काल बेरा कोहवा जाबे। की करछे काना मियाँ? एकना हाते एखन मुड़े छेड़े गे। मी काना लोक, मी कुछु दा बासु। कालके तो कामा जाबो मियाँ। हाँ। ए बली चुलियान भोरे। ठीक छे। हमाक फेर एक कोहवा जाबे तोरा। की मियाँ, केन आसलेन? काल चिचुआ कामा जाबेन, चिचुआ। मारपीट करबा? मानुष आर तीन खाली नी मारी। ए, चिचुआ कामा, चिचुआ, चिचुआ, चिचुआ। माथा फाटुआ, ठीक छे, मी आगुच्छी माथा फाटुआर कथा। ए रे बेरा, रोबा कामो, रोबा, रोबा। ओ, रोबा कामो, ठीक छे, जाम। काल जाइस भोरे बोयाली। होबे। अतान बिहान हो गया, अभी हाजिरार पता नी। का मियाँ, का मियाँ। अच्छा, अच्छा, बेला माथार उपर चला। रोबा कामो जाबेन ना की? चलो, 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 निन दिन। बेरा, काना का? ओ, 5 मिनट बेरा पावा जाय, तुई काना पावा जाय। ठीक छे, ठीक छे। का मियाँ काना, का मियाँ काना। रोबा कामो जाबेन ना की? मोक काना लोक, मुई तो कई पानी आछे। अच्छा, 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 मुई तो आछी। काहे बेरा मियाँ? ए, बेरा तो घर छे नी गे। नो, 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 नो। का मियाँ बेरा, रोबा कामो जाबेन ना नी जाबेन? चलो, चलो। एइ मियाँ, एला बी। एखान बी हमार मियाँ, एखान कामाओ, कामाओ। एक जन उधर जाओ, एक जन उधर जाओ। मी तुम्हार ताने पंता भात आर तीसीर चटनी लिए ओच्छु। ए काना, लिखते कामाबे ना। तो भात लागा होले भात आर तीसीर चटनी जाओ दी। रे बेरा, काना, हमरा काना भागछे रे बेरा। बेरा सुना पाबे ना, काना, काना, काना मगा होबे। ए काना। नो, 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 नो। नो, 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 नो। काना लोक किले ना रोबा रोबा जाय। ए, भातला आनछे, आनछे गे, भात आर तीसी चटनी। खामो। सब ना खाबे, 1 घंटा लागो। ए, उड़े खामो हमा। आगे तो दम दम को खामो हमा। लाओ, भातला लाओ। भालो करलन बे। तुई तो भेला कान दियेन ना। भेला कान की छील हमार। खाना। खाना नी कुछ खाना। हाँ, खाली एकटा थाली आनिए। हाँ, ऐसे नी भात ऐसे, तीसी चटनी। ओ, फेंक। हाँ, पैसा ना देन, रोक। भातला आनी, भातला फेंक दे। जा थे। साला छोरे पाछे। की मियाँ काना, पैसाला आना जाबो ना नी जाबो? हाँ, हाँ, जामो, काहे नी जामो? बार तो बोल बे, ऐसे नी, हटको, हटको जाम ना फेर, चपट कोचो। चो, चो। चल, चो। ओ, काना तो देखाई नी मारे, खमन। की मियाँ, पैसाला दिबो ना नी दिबो? एक गोटा मारिन तुम्हारे? हाँ? एक गोटा मारिन तुम्हारे? छोरा, छोरा, पैसा मांगे जोरे जोरे। आर पैसा नी होबे। जाओ, काल मु भाई तो जाओ, पैसा आनबेन, काल जाओ, जाओ। एटा आम बंश दे ना माइस, तुम्हार हमार जन दुआ गेन, चुरी करे निबसी। लोक तो, टाका तो भीखाई दे, तुमी जा, भीख लेलिस। काल आछे, काल आछे। भीख लेलिस, भीख, भीख। एला, काल तो लागतो नी बउ। काल आछे, की ब्यापार गो? भीख ले, भीख, भीख। जंगल टंगल करले राखा दियान। जंगल राखा दिती बेसी जानिस? काना एकटा जंगल नी छोड़ा। एकला ई कोय ना चुने चुने कोय साफ करिये। काना तो देखाई नी पाछे। काना देखाई तोर से बेसी साफ करछे। की जानी तुई रे?